Ƀĭng tin čăk Aê Diê, lu ƀuh jih jang, ak jih jang Dega khăp iêng hlăm tŭk, hlăm čar dap ngư, hlăm čar Amêrika, hlăm tar ƀar lŏ lăn anei. Hĭn kơ čiăng blŭ kơ hlăm klei mrâo dơ̆ng. Anei hĭn hŏng klei knhâo, hŏng klei knhăk, Aê Diê čăm kra kơ hlăm klei knăk tŭk, tui mâo klei bi tuôm, sop lă, wăt tĕ, ƀuôn tač pĕ bi, čar anei čar ti, tui mâo klei bi tuôm, blŭ nao rê, ơ jih jang yang tơi. Snăn hĭn, klei kơ čiăng blŭ, snăn hĭn mnuih dăng mnuih si ngă ñu mâo klei bi mnah, klei bi mdjiê, leh anăn hlăm klei, lu mta klei rŭng răng tơlơi anei, snăn. Ƀiădah tui si kơ hdruôm hră klei Aê Diê blŭ leh hlăm Sêphôni, tơlơi Y-Sêphôni, leh kdrêč 1, leh 17, leh 18, snăn leh prăk mah amâo dưi bi mtlaih mnuih ôh, snăn. Yut kwăt snăn prăk mah kơ bi mtlaih mnuih ôh, ƀiădah hĭn jih jang mnuih dôk hlăm tơlơi anei, dôk jing, arăng pia boh thâo tuang leh boh bi mdjiê, đa krŏng, đa da, đa boh mtŭk, mluk srăk, tơ mtui tơ yap ôh, mâo bi jih jang phung yang tơi. Ênuk phŭn dô, tơ mâo klei bi mnah hŏng kliêng, hŏng ƀrăm, hŏng hna, leh anăn hŏng klei bi hră, ară anei hĭn, ñu mdjiê leh, klei diñu bi mnah, bi mdjiê dôk mnuih. Snăn klei bi mdjiê mnuih anei, mơ̆ng klei ƀiă ôh, čar dih, čar anei, čar anei, čar dih, čar. Snăn klei bi blŭ ñu lač jih jang tơlơi anei jing soh ai. Aê Diê lač prăk jing tŭ kâo, leh mah jing tŭ kâo, kâo gê jing tŭ leh snăn. Snăn hĭn, leh jih jang mnuih tơ klei jing dôk anăn leh hang kăm hang ti, leh anăn hlăm tai čanh jih jang tơ klei lăm pŭt, yang jang gom lač, bi mbĭn lač, bi mbĭn hĭ, snăn, leh prăk mah tơl mâo ƀuôn sang, leh čiăng mâo klei răng mgang kơ mnuih hlăm găp djuê ñu anăn, mnuih pia dôk, bộ tộc ñu anăn, snăn. Ƀiădah leh, dưi mơh anăn, ƀiădah amâo mâo dưi ôh. Ơ, snăn. Wăt drei bi lĕ prăk mah, bŏ anei, bŏ dlai, kơ dih anăn amâo mâo dưi. Ƀiădah jih jang mnuih tinei lăn ala anei mâo klei soh leh. Ơ, snăn. Ñu mâo soh leh tơl mâo klei. Knŏng kơ klei Aê Diê blŭ, knŏng drei bi đăo Aê Diê, leh anăn drei hưn klei Aê Diê blŭ, leh anăn bi mdjiê ai dơ̆ng drei, bi ngă jăk dơ̆ng drei, hdơ̆ng mnuih dơ̆ng drei, srăng mâo klei dưi, Aê Diê srăng mâo klei pap drei. Ƀiădah lăn ala anei Aê Diê srăng bi rai. Anei hĭn ƀrư̆ hai ƀrư̆, mnuih srăng bi rai. Snăn hĭn hlăm klei knhâo knhăk, hlăm knhăk tuč anei. Čĕ klei kơ anei, boh thâo tuang amâo dưi kliêng dơ̆ng ôh, arăng dôk mă snôk leh, leh anăn ñu nao mă hjan, tui anôk ñu čiăng ñu nao, tui anôk ñu čiăng ñu nao čhrai. Dŭm tŭ, dŭm êbâo, dih msei. Đei biar drei lač dih msei leh anăn dih msar, snăn. Msei mơ̆ng thep msei tăng snăn. Leh anăn dih bi mluk jih leh. Bi mluk jih. Wăt drei mâo klei knhâo knhăk bŏ anei dih anăn. Leh klei knhâo anei dih dăng kơ klei knhâo, bi mdjiê dăng kơ knhâo. Klei mluk dăng klei mluk, bi mdjiê klei mluk. Ơ jih jang phung găp djuê anak jih jang Dega. Brei bĕ drei wĭt kơ Aê Diê, đăo Aê Diê. Ară hĭn, msĕ si jih jang klei mnuih ngă bruă, dơ̆ng mơ̆ng ênuk đưm leh ƀăm rơheng klei ur ao krao kwưh, msĕ si Yuăn pia lač nao biểu tình, čiăng kơ či mâo klei tăk jŭm, mâo kwưh hĭ huă. Ƀiădah msĕ si kâo lač, êmô ƀơ̆ng hma drei, ƀơ̆ng dê, kôi drei. Ƀiădah drei amâo blŭ ôh hŏng pô hma anăn, pô mnuih anăn, pô êmô anăn. Ƀiădah drei blŭ hŏng pô êmô, pô êmô, hŏng hlô, hŏng mnơ̆ng, si tui. Kâo čiăng lač snăn, Aê Diê pô hrih mjing drei, drei blŭ hŏng Aê Diê. Drei mâo klei kkuh, klei krao, ur kơ Aê Diê, kơ Yang Aê Diê. Aê Diê srăng mkra hdră êlan kơ ñu. Drei ƀuh leh lu blư̆, lu êlan, leh Aê Diê srăng mkra hdră êlan. Ya ngă, phung Israel, Aê Diê čuôt ñu tar ƀar lăn ala, ƀiădah ñu amâo đăo Aê Diê ôh. Ƀiădah ñu amâo mă tŭ hŏng Khua Yang ôh. Ơ, snăn. Ƀiădah mnuih dăng ñu leh mâo klei bi kah mbha hĭn hĕ. Ƀiădah anei Aê Diê bi kmhal ñu. Msĕ si drei ƀuh ti ƀuôn Babilôn lŏ 42 ênuk Aê Diê kmhal. Leh anăn dơ̆ng mơ̆ng anăn dơ̆ng leh ƀĕ 2000 thŭn mơh, leh jing hlŭn, leh ƀuh brai tar ƀar lăn ala, ƀiădah ñu amâo mpŭ Aê Diê, amâo đăo Aê Diê. Leh ñu thâo wĭt kơ Aê Diê, ñu mpŭ Aê Diê, leh anăn mơ̆ng anăn Aê Diê brei kơ ñu mâo klei dưi. Ơ, snăn. Ih dlăng hlăm hdruôm hră Êsai kdrêč 10 anăn. Hlăm hdruôm hră anăn ñu blŭ knhal tuč anăn, ƀiădah knhal tuč truh leh. Anăn 1948 tức là nước Do Thái được phục hồi lại, ñu anăn knhal tuč leh. Anăn brei drei mdih, brei drei mâo klei hdơr. Ơ, snăn. Leh anăn msĕ si kâo lač ana kyâo. Yơh ñu mâo mơ̆ng ana kyâo, ñu mâo mơ̆ng dơ̆ng mthưr điêt. Khă brui ñu điêt ñu dưi hrip mnơ̆ng đŭt ñu nao kơ pha prŏng biă leh, truh kơ, leh truh kơ ană ñu, leh truh kơ hla. Leh hĭn jih djăp mta drei, drei mâo ngăn drăp prăk mah, drei mâo tŭk ôh ti phŭn ñu, drei tŭk ti kdlông dih, kdlông hla dih. Ñu sa jing mơh, ñu mâo jing mơh. Tui čiăng čiăng kơ plei ngă, hlei pô khăp kơ êdei anăn ñu, pô čiăng khăp kơ êdei anăn ñu, prăk mah, leh anăn plei anăn plei, plei anăn plei, drei mâo djŏ ôh. Tui si kơ drung leh soh, hlăm êlan ti nao, jrôk êlan ti nao, Yuăn pia là hlăm Kinh Thánh đó bị trật chùn, không đúng với chính sách, nó về đầu tư anăn, về công trình anăn. Cho nên hĭn, pô anei čiăng anei, pô anei čiăng dih, ñu mâo klei pơrăm thêm thì, ih ƀuh arăng hĭn. Ƀrư̆ hruê ƀrư̆, ƀrư̆ thŭn ƀrư̆, klei blah ngă, lăm pưk čư̆ mkei, glưt lăn. Drei mâo thâo anăn ti pơ yang. Aê Diê yơh ñu mâo klei knhâo knă. Ñu yơh pô mjing drei, anăn drei ur ao kơ pŭ kơ ñu. Leh anăn drei mâo klei kmhal klei soh, leh anăn drei bi pap brei lăn drei. Aê Diê srăng mă bruă. Kâo lač nanao, hlăm thŭn pă, dôk, dua kơ tlê, anăn drei jŭm dan kơ pă, dah ƀuôn sang, tuah ƀô̆ mta kâo, kmhal klei soh leh anăn wah lač. Mơ̆ng kơ srăng mư̆ sap ñu, leh anăn bi hlao klei ruă ñu, bi hlao lăn čar ñu. Snăn. Ƀiădah anei hĭn drei mâo ngă ôh snăn, drei kơ ngă čiăng mnuih leh anăn čiăng bi ktang thu hĕ, čiăng bi ktang thu hĕ, čiăng bi rŭ ênua hĕ snăn. Ih mâo thâo hlăm klei phŭn dơ̆ng, drei dôk păn êlan, êma leh năm, ih mâo hlei pô bi mdjiê ƀĭng găp ñu, Aê Diê lač kâo srăng rŭ ênua bi mdjiê čiăng ƀĭng găp ñu. Wăt hlô, wăt mnơ̆ng dôk ñu, Aê Diê srăng rŭ ênua. Anăn hĭn jih jang klei anei Aê Diê ñu djă leh, ñu djă khuă klei djiê, klei hdĭp, klei bi rai, Aê Diê pô djă. Pô ngă jhat ngă ƀai, klei knŭk, klei knŭl, lu mta, lông lan Aê Diê pô msăm kra rai leh. Ƀiădah drei leh, Yuăn pia không chịu ăn năn hối cải. Hlăm sau mơ̆ng khôi leh. Anăn brei drei mâo klei bi kmhal hĕ klei soh djăp mta bruă ngă. Brei drei mâo klei bi khăp kơ drei. Snăn. Msĕ si ta lač ôh, čiăng anak čư̆ čhiăng Dega drei, kơ čar pŏk pun mŭk mtu kơ knal. Ƀiădah čar arăng anăn hĭn kăn ñu mâo ñu mâo mơh. Anăn yơh, ƀiădah čar anei čar dih ñu mâo bi blah ngă. Ñu pia chạy đua bằng vũ trang, bằng kinh tế, snăn. Kinh tế, bằng mnơ̆ng ƀơ̆ng leh. Anăn yơh, ñu bi sua klei kiă kriê, bi sua mnơ̆ng čiăng, tlưn hĭn, tlưn hĭn. Anăn yơh, hlăm snăn prăk mah mâo dưi bi mtlaih dưi ôh. Jih jang mnuih soh leh yơh, bruă ih ngă, jing soh leh. Ñu srăng nao kơ klei knap mñai. Ñu srăng nao hlăm klei rai tuč. Ơ, snăn, mâo dưi. Ơ, snăn. Khua Yang dôk leh, bi phung čô, bi phung jing mnuih, bi phung kuh rup yang, klei mmuñ ñu hlăm nao pui lơ. Mŭt klă leh, jih jang phung kăp dê. Anak čư̆ čhiăng drei, kơ klei Aê Diê blŭ. Brei drei mĭn bi pĕ snăn. Anăn kâo ăt mĭn bi mĭn čăk Aê Diê, leh čăk Aê Diê čiăng phung, ƀiădah khua ƀăm tuôm, anak čư̆ čhiăng drei ka khăp yang tŭk mŭt hlăm wa ngĕng